Bendito Dios. Tatsa'vi Sto'o Nchuxi, vichi ku ntanchiko tuku ku ntakani in tu'un lu ña kuni ntisa nti tu'u tsi ni kii vichi. Sto'o Nchuxi ka va'a ntisa nti tu'u nti tsi kue na kun ku kitsa kunche tu'un lu yo. Cha kii vichi ku ntakani in tu'un lu tono ña kancha nuu tutu cha Mateos. Tatsa'vi Sto'o Nchuxi, tatsa'vi Sto'o Nchuxi tono tsi ni kii vichi ra kusini yo. Ntisa nti tu'u nti tsi kue na kun ku kucha sua tu'un lu yo. Tatsa'vi ni, cha tsika yu ña mani nuu kue ni tatu ku stucha kue ni tu'un lu yo na tsaa i nuu inka ta'an lo, kue na ka'an sa'an ko. Cha ña va'a ni vi, cha tatu ña ngu tu ra koo ni tundo'o kutu i, cha ta ña ku in ña mani lu tsika i nuu kue ni tokua na tsaa tu'un lu yo nuu kue ta'an. Cha nu va'a ka'nu vi ña tsaa tu'un lu yo nuu kue ta'an, vari tu'un lu yo ra ka'nu vi, vari tsini ñu'u ña kuntaa ino, cha nu va'a ka'an tu'un yo so. Vari nuu ñayivi yo yee cha ña ntsino ña sa'a in kuachi tono ña ka'an ni tu'un yo. Cha kuachi vi nuu Sto'o Nchuxi, sa ña ku ña tsi ni kii vichi ra kunche ko nuu tutu cha Mateos ña ku kua capítulo 5 yo. Cha kun kitsa ko kunche ko ña ku versículo 33 yo. Yo ku nuu sna'a mee tata Jesús. Sna'a mee ya ña ma ntsa'a yu'u ko ka'an tu'un, nuu ma ntsa'a yu'u ko ka'an kue ña va'a. Kachi tu'un yo sa, na kavi tu'un lu yo ra. Ntisa nti tu'u nti tsi tono kue na ku kunka a ku kunche kue ni o tono ña chinu ka lu ra, tsika yu nuu kue ni tatu ña kumi kue ni tono Biblia cha ña kavi kue ni, kavi kue ni ña va'a mee, so ku nuu Sto'o Nchuxi ku ña ku na. Mee tu'un lu yo ku mee tu'un lu sna'a nuu ko, tu'un Sto'o Nchuxi, tu'un paa ko, tu'un ya nsa'a ña tsa'a kii ko nuu ñayivi yo, ya sa'a yo, ya nchaa yo nti'i so kii, tu'un ya ku tu'un yo. Ña ñu ku tu'un lu kuni yu ntakani tono kii vichi ra tono kachi tu'un yo sa, ña ku kua 33 yo ra ka tu'un yo sa. Kachi ya ña sa'an ko ra kachi ya sa: Sa ni ntsini so'o ko yu ña ntsio tu'un nuu kue na yata, ña ma ntsa'a yu'u ko yu ka'an ko yu kue tu'un va'a para ma sa'a ko yu ña nuu Sto'o Nchuxi. Tono cha kachi tu'un yo sa. Cha sa ni kachi yu ña ma ntsa'a yu'u ko yu ni in tsio, ña kuachun ko yu antivi, vari ika ku nuu intu Sto'o Nchuxi. Cha ma nguachun ko yu ñuu ncha'i, vari nuu ntita tu tsa'a Sto'o Nchuxi kui. Cha ni ma nguachun ko yu ñuu Jerusalén, vari ika ku nuu intu ya kuntsa'nu. Ni ma nguachun ko yu xini ko yu, vari ma ngu sa'a ko yu antu yaa in ixi xini ko yu antu ncha'i ña. Va'a ka ku ña kachi ko yu kuu ra kuu, a ma ngu ra ma ngu, vari tatu kua'a ka na ka'an ko yu ra kuachi vi, kachi tu'un yo. Cha tatu na kavi tu'un yo sachila ra kachi tu'un yo sa, Mateos capítulo 5 versículo 33 mancha 37. Kachi tu'un yo sa, sivi mee tata Jesús na kavi. También habéis oído que se dijo a los antepasados: "No jurarás falsamente, sino que cumplirás tu juramento al Señor". Pero yo os digo, no juréis de ninguna manera, ni por el cielo, porque es el trono de Dios, ni por la tierra, porque es el estrado de sus pies, ni por Jerusalén, porque es la ciudad del gran rey. Ni jurarás por tu cabello, porque no puedes hacer blanco o negro ni un solo cabello. Antes bien, sea vuestro hablar sí, sí o no, no. Y lo que es más de esto procede del mal. Sua ka tu'un yo sachila. Cha yo na tono sua ka ña in kavo ni. Choro te vi yera tsini kutuni no chi ka'a tu'un yo. Nu va'a ni kachi Sto'o Nchuxi sa. Nu va'a stakoya tu'un yo. Kachi tu'un yo san: Tsa ntsini so'o ko yu ña ntsio tu'un yo nu kue na yata, kachi tu'un yo. Tu'un yo ra ntsitsini kue na, tono kue na yata ntsio tu'un ña ngu tsa'a yu'u na, tono kuachun na, tono tiempo ña ye vichi, tono tiempo mee ko na choni. Ye nu kua'a kue na, kuenti sa nti tu kue yo, kue na ka'an sa'an Ñuu Savi, cha kue nchivi nu ko, kacho sa tono ta ntsino ñu ña tu'un yo. Ta ntsino yo ra kanakava ko sata in tunto'o, sata kuachi nu Sto'o Nchuxi. Ye nu ra kue ta'an ra stavi na. Cha te kachi na, tsachun na Sto'o Nchuxi. Kachi na: Sto'o Nchuxi lu ña ntaa ka'an yu in. Cha te mee na ra na'a na stavi na. Tsachun na Sto'o Nchuxi to kua chinu ini inka ta'an na ña ka'an na. A ye tuku na ra tsachun tuku na antivi. Tsachun tuku na antivi to kua na tsinu ini ta'an na ña ka'an na. Kachi tu'un yo ña ma ntsa'a yu'u ku. Ni ma nguachun ku antivi vari ika ku nu intu Sto'o Nchuxi. Cha ni ma nguachun ku ñuu ncha'i vari ika ku nu ntita tu tsa'a ya. Cha ni ma nguachun ku ñuu Jerusalén vari ika ku nu intu ya kunsanu. Cha ni ma nguachun ku xinu vari ma ngu sau ntuya in xinu ni ntuncha'i ña. Va'a ka ku ña kachu ku, sara ku, an ku ra, ma nku, vari tatu kua'a ka na kaun ra kuachi vi. Ño'o ku ña ka'an tu'un yo. Cha nu yo ra, ye nu ra kachi na sa, tsachun na kue ña. Kachi na: Ntaa, Sto'o Nchuxi lu ña ntaa ka'an yu ina. A mee Sto'o Nchuxi lu nche'e ña ntaa ka'an yu ina. A antivi ra nche'e, antivi ña ntaa ka'an yu. Tono kua'a nu ka tsachun na to kua ka stavi na in ta'an na. Cha yo ra na kutuni no ña tatu ku sa'a in ña'a, tatu ntsa'a yu'u ko sa'a in ña'a. Ña ku ña kachi, ña ku ña 33 yo: Tsa ntsini so'o ku ña ntsio tu'un nu kue na yata ña ma ntsa'a yu'u ku, ka'un in ña ntaa. Va'a ka ku ña tatu ni ka'un. Sara kantsitsa ku ña sau ña va'a nu Sto'o Nchuxi. Cha ño'o ku ña tatu ntsa'a yu'u ko sa'a in ña'a, chi ña ni ku so vi. Cha ra va'a ka ku ña na kantsitsa ko sa'a ña ni ka'an mee. Vari mee ko ku ña ni ka'an, ko na ni ska'an yo. Tono sin kua ka ska'an ta'an na. Kachi na kua'a ra sua kachu. Ta'an na inka xo, inka xini, xo ntakani ini ka. Cha na ka ra kua'an na ra. Tiin na tu'un ka ra ka'an na inka chu. Cha te su xini mee na ni kicha inka na ku na ska'an ña. Cho ra tu'un yo ra nu ta in ta in yo ku tu'un yo. Tatu ni ntsa'a yu'u ko sa'a in ña'a. Cha na kantsitsa ko sa'a ko ña, vari mee ko ni kai. Cha ra tu ma nku sa'a ko ña, tsini mee ko ña ma nku sa'a ko ña ra ma ntsa'a yu'u ko sa'a ko ña. Ma nguachun ko antivi to kua stavo in ta'an. Ma nguachun ñuu ncha'i to kua stavo in ta'an. Ma nguachun ñuu Jerusalén, vari ika ku ñuu nu intu Sto'o Nchuxi ya kunsanu itu. Ni ma nguachun ko xino, vari ma ngu sa'a ko ntuya in xino a ntuncha'i ña. Va'a ka ku ña kacho, tatu ku sa'a ña, cha ra na sa'a ña. Cha ra tu ma ngu ra, ma ngu kacho. Vari tatu kua'a ka na ka'an, cha ño ra vatsi ña va'a. Noko kachi tu'un yo. Tsa ña ku ña tono kue na kue tsini tu'un yo, cha stavi na. Tono ka'an na, ku sa'a na ka'an na. Tatu na kacho sa, in na nzaki ña ku sa'a na in ña'a. Cha nzika kii ni kuyachi ña hora ña sa'a na ña ni kachi na. Cha sara kue sa'a na ña. Cha ñaka ra kuachi vi vari ntsa'a yu'u na, ntaa ni ka'an na ña ku sa'a na ña. Cha ra kue ni sa'a na. Cha ña ku kuachi. Cha ñaka kua ka'an Sto'o Nchuxi nu ko. Tono mee ko ra kue tsiniñuꞌu kuachon antivi, kuachon kue ñaꞌa to kua tsinu ini na kaꞌan. Ña ka ka ku kue tuꞌun yo cha iin tuꞌun ivi. Iin tuꞌun ña nchaka yo tsa koko ña vaꞌa, na kacho, sa ni xikun, na kacho, tatu ni ye noko nu ñayivi yo. Cha ta kaꞌan tuꞌun ña ni kana yuꞌu mee ko, cha ra saꞌa ña. Cha kue taꞌan kue na tsini yo, kue na ka ra kunkaꞌan vaꞌa na tsaꞌa ko, vari cha nu vaꞌa ña kaꞌan ra saꞌa ña. Cha ra tu na kaꞌan sa ku saꞌa ña kacho, cha ra ta ni kitsaa kii ka ra ma saꞌa ña. Cha yi kua ko nyatu to kaꞌan na tsaꞌa ko. Un kaꞌan nu tuku na tsaꞌa ko, ña tsa ra nivi ntasavi, nivi stavi a nchi nta so ni kaꞌan, yee Sto Nchuxi lu kacha ña ku saꞌa ña, cha ma saꞌa ña. Nivi ntavi kina. Tatu kue taꞌan yo ra tsini na ña mee ko ra koo nivi ntaa vari stavo. Nta so ni kaꞌan ko. Cha te nu ni kitsaa ki saꞌa ña ni kacho saꞌa ra ma saꞌa ña. Cha ka ra nduko ini nivi stavi nu kue taꞌan yo. Tatu kue taꞌan yo ra tsini na ña stavo, cha nchi ku tundo kuntane ko nu Sto Nchuxi. Ño ra vatsi iin ña vaꞌa sata ko ña ku ko iin nivi stavi. Tsa ña kua tatu ña ku saꞌa ña, cha ra na kacho ku saꞌa ña. Tatu ntsa yuꞌu mee ko ña ku saꞌa ña, cha ra na saꞌa ña vari tsa ntsa yuꞌu ko ña saꞌa ña, ku saꞌa ña. Cha ra tu ka ku ña ma nku saꞌa ña, cha ra ma nku kachi to. Tsa ña ku ña tsiniñu kuntaa ino tuꞌun yo, ña kue tsiniñu tsa yuꞌu ko, vari tatu na tsa yuꞌu ko ra santi ma saꞌa ña, cha ño ra kuachi vi vari stavo taꞌan. Cha kacho ña ko tuꞌun yo ra kaꞌnu meso vi nu ntisantitu kue ndio. Cha te yo ra na chiꞌo kue nivi, kue na tsa tsini tuꞌun yo. Ño kua kaꞌnu takuñu kue nivi, kue na tsa tsini tuꞌun yo. Cha ni iin tsio nku stavi na. Tatu tava na kua ña ku saꞌa na ña, cha ra ku saꞌa ña na kachi na, cha ra na saꞌa na ña. Cha ika ra ku stako na iin tuꞌun vaꞌa tsaꞌa mee na, vari vaꞌa ku na nu kue taꞌan na. Ña ka ku iin ña vaꞌa nu Sto Nchuxi. Cha ño ku iin tuꞌun ña ntakani, kancha nu tutu cha Mateo yo. Cha tatsavi Sto Nchuxi ña vichi, tono ntsaꞌa ya iin kii yo, tono ntakani xo tuꞌun yo. Cha tsa ña kua tsika yu nu kue, ntisantitu kue tono kue na kutuni ini saꞌan yo. Su ta ni kue yo kue na vatsi ñuu Xnuviko yo, sani ye kue taꞌan kue na inka ka tuku tsio, cha sani kutuni ini na saꞌan ko. Cha ño ra ña vaꞌa vi, ña vaꞌa vi to kua na kuni kue ntisantitu kue taꞌan, kue na ya tsa kutuni ini tuꞌun yo. Tatu na saꞌa ña vaꞌa yo nu na, cha sa ra kunkuni na ña ko iin nivi ntaa. Kunkuni na ña ntaa kaꞌan tsaꞌa Sto Nchuxi ya ntaa. Cha ra tu na kacho sa, mee ra ku seꞌe Sto Nchuxi, mee ra skuaꞌa tuꞌun ya, na kacho, cha ra kaka stavo, cha ña ra kue vaꞌi. Tsa ña kua kue tsiniñu tsa yuꞌu ra snaꞌa tata Jesús. Ña tatu ku saꞌa ña ka ra na tsa yuꞌu ko, cha tatu ma nku saꞌa ña ra ma stavo tatu nku saꞌa ña. Ña ka kua snaꞌa tata Jesús yo. Cha tatsavi ya, tatsavi ya kancha ntiꞌi so ña ku kue tuꞌun ña tsiniñu kuna nu tuꞌun ya yo. Ño ra mia kaꞌan ña ma ntsa yuꞌu ko tatu nku saꞌa ña. Ña ka ku ña kaꞌan tuꞌun yo. Tono nchi ku ña saꞌa, na kacho, nchi ku ña ye mee ño, na kacho. Tatu na kaꞌan tsaꞌa ñoo ra, yee na kuaꞌan na ntuku na musu, cha ra kachi na sa, kutsa xo ni sachun ni, kui ña kivi tata na, kui ña ntuvi itu na, kui ña chancha kuꞌu nu itu na, kui ña nchiso ni chun vi. Cha ra kaꞌan na tsi iin na, cha ra kachi na chi koo ña kuñu ini ni ri kuntsa yu. Kuntsayu ina. Cha ta ni kitsa na ra kaa ra koo na nitsaa. Cha ña kuan tsayu na ña kuu sa'a na ña, cha sandii ra ma sa'a na ña. Ña kaku iin ña va'a. Tsa ña kuan tatu kuu sa'a na ña ra na kuu sa'a na. Cha yo ra yee tuku kue yo ra inka chi toko sa'an. Cha tatu ni kitsa iin kii san ra ni ndakita'an tsi tundo'o a ni ki'in kue'e yu a nchi ni kuu ra ma ni kuu sa'a ña. Ña ka ra nche'e Stonjux. Na katsi Stonjux ña yee iin ña ntsasi tsa ña kuu ña te ña ra Stonjux ra tsini ya. Cho ra te ña koo i nivi va'a tsika nuu so ña kuu sa'a ña ra sta'vi ra. Ña kaku kuachi ña tsa'a yu'u ko, cha sandii ra ma sa'a ña. Ña kaku tu'un ña kancha ña nuu tutu cha Mateo yo cha tatsa'vi, tatsa'vi Stonjux ko, tatsa'vi Stonjux ko ri nuu yo ra kancha ntia. Cha tsa ña kuu ña koo iin tsio kacho ña kaka sta'vi ko. Cha nuu va'a kancha tu'un na cho vari yee nivi ra kumi na iin maña ña sta'vi. Cha tsachun na mancha Stonjux, tsachun na mancha andivi, tsachun na mancha ñu'u nche'i, tsachun na mancha ñuu Stonjux, tsachun na mancha xini na, tsachun na kachi tu'un yo. Cha ña ra takue sa'a na ra ña kaku iin tundo'o ña sta'vi na. Cha ño ku tu'un ña sna'a Stonjux nuu ko tono tsini kii vichi. Cha ño ku iin tu'un lu ña ntakani tono xo lu tokua na kunta ino tono mee ra ña kuni yu kuu ña na tsaa tu'un yo nuu kue ta'an na kutuni ini na nchi kuu ña ka'an tu'un Stonjux, nchi kai cha nuu va'a kai sa. Nchi tsa'a kua nkuu kaka sta'vo. Nchi tsa'a kua nkuu kaka tsa'a yu'u ko ra sandii ma sa'a ko ña. Ño ra kuachi vi nuu Stonjux. Tsa'a ña kua nkuu kaka sta'vo. Cha ña yee nuu ñayivi yo, ña yee nuu ñayivi yo ra katsi tu kue nivi sta'vi. Su'a ina ra ka sta'vi ta'an na. Cha ña ka ra kue va'i, kue va'i ña. Ña kuu iin tu'un ña ka'an Stonjux nuu ko tokua na nduva'a ko, na ndasava'a ko na, tatu koo i nivi ina tsika sta'vi san ma sa'a ño. Tatu koo i nivi na yee iin ña va'a yo cha na stakoo ña kaka sa'a ño vari kuachi vi nuu Stonjux. Ño'o ku tu'un sna'a mee tata Jesús ta kii ni kitsi ya, ta kii cha ni ntoo tu'un yo ra kancha tu'un yo. Cha tsa ña kua tono ntisa ntitu'u na tsini kuni na kue tu'un yo. Cha ño ra ntane'e ko tundo'o tsia tatu ma kunta ino tu'un yo, te yo kancha mi. Cha ño ku xo lu tu'un yo ra, na ntakani tuku xo lu tono ña kancha tuki sa'an chila na cho. Cha sani yee nuu ra kivi tuku kue ta'an lo kue na, kue na kue kutuni ini tuku sa'an, ña tono sa'an Ñuu Savi cha. Tono ño ku mi tsa ño kuan ntakani tu'un lu yo tokua na kunta ino ña. Cha tatsa'vi ntisa ntitu'u kue ntitsi kue na cha so'o kue ni tu'un lu yo. Cha tatu yee iin tu'un lu yo kunta ini kue ni va'a ka cha kuu va'a kutu kii, vi ntatu vi nuu Stonjux ña tu va'a kunta ini kue ni xika'an tu'un yo. Cha ño ra tatsa'vi Stonjux. Ño ku iin ña kuni Stonjux na kunta ino tu'un yo. Cha ntakani mancha nchi so ni kuu nuu kunta ini yu. Tono ña kuu ntakani ña sa'an ko ra ño ku iin ña sa'a tokua na tsai nuu kue ta'an, kue na ntsa'nu ka tuku. Cha sani kue na yucha tuku ra va'a ka'vi tuku na te sani tsa kua ntoo tuku sa'an lo kue nti'a tuku na kai. Cha ña ño ku iin tu'un lu ntakani ra, na ntakani tuku xo lu tono sa'an xila lu yo tokua na kunta ini kue ntisa ntitu'u tono kue na kuchia so'o tu'un yo. Padre Cristo, mis amados hermanos, aquí estaba administrando la palabra del Señor en mixteco. Gloria al Señor. Y estaba leyendo, mis amados hermanos, a los que llegare a escuchar, ¿verdad?, a este mensaje, este tema. Gloria al Señor. Estaba en San Mateo capítulo 5, a partir del versículo 33 al 37, donde nuestro Señor Jesucristo nos enseña que no debemos de jurar falsamente, de ninguna manera. Gloria al Señor. Voy a dar lectura y ustedes, mis amados hermanos, presten atención a lo que dice la palabra. El versículo 3 dice, en el nombre de Jesús: "También habéis oído que se dijo a los antepasados: No jurarás falsamente, sino que cumplir tus juramentos al Señor". Aquí podemos entender, mis amados hermanos, que los antepasados, ellos ya estaban advertidos, o ya ellos ya conocía que ellos no podía jurar falsamente. Si hace un juramento, pues ello tiene que cumplir de hacer lo que había jurado, porque si no, pues ya eso sería cometiendo un pecado delante del Señor. Es lo que dice el versículo 33. Versículo 34 dice: "Pero yo os digo, no juréis de ninguna manera, ni por el cielo, porque es el trono de Dios". O sea, lo que nos está enseñando la palabra, no debemos de jurarnos de ninguna manera, ni por el cielo, porque es el trono de Dios. ¿Por qué, mis amados hermanos? Hay mucha persona que hace juramento y hasta usa el nombre de Dios o usa el mismo Dios o usa el cielo para que la gente crea su juramento, pero después no cumple su juramento. Entonces ahí es donde cae en el error. Versículo 35 dice: "Ni por la tierra, porque es el estrado de sus pies, ni por Jerusalén, porque es la ciudad del gran Rey". También no debemos de jurar por la tierra, porque dice que es por el estrado de pie del Señor, entonces ni usar la ciudad de Jerusalén para hacer ese juramento, porque es la ciudad del gran Rey, dice la palabra, mis amados hermanos. Bueno, nosotros no hemos jurado, o hay personas que no usa esa forma, pero hay parte del mundo que la persona lo usa para jurar. Entonces el versículo 36 dice: "Ni jurarás por tu cabello", no, perdón, "ni jurarás por tu cabeza, porque no puedes hacer blanco o negro ni un solo cabello". Bueno, hemos escuchado, ¿verdad?, que hay muchas personas que le gusta apostar, apostar su cabeza, apostar las cosas. Dice: "Te apuesto que sí, que lo hago", o esto en otra forma. Entonces, después dice la palabra que, ¿por qué tienes que usar tu cabeza si tú no puedes hacer blanco ni un solo cabello ni hacerlo negro? Esa forma que no tienes el derecho ni la autoridad de usarlo, porque tú no puedes hacer nada, sino que si tú haces un juramento y vale más de cumplir lo que habías jurado, porque si no lo cumples, entonces eres una persona falsa, que haces juramento falsamente, y eso no está bien delante del Señor, delante de nuestro Dios. Es lo que nos enseña la palabra, mis amados hermanos, y me da mucho gusto, me da gozo, ¿verdad?, de hacer este mensaje para todos. Gloria al Señor. Este mensaje está para todos. ¿Por qué? Porque en el mundo que estamos, mis amados hermanos, hay un alto porcentaje de personas que le gusta andar haciendo juramento falso. Y, pues, aquí la palabra nos enseña que no debemos de hacer juramento y después no cumplirlo. Si vamos a jurar de hacer algo, no importa lo que sea, pero más vale cumplir de hacer lo que habíamos jurado. Eso es lo que nos enseña la palabra del Señor. Y este es un tema muy cortito, mis amados hermanos, pero la verdad es que es algo de gran importancia. ¿Por qué? Porque es muy importante como hijo de Dios, como cristianos, ¿verdad?, que decimos que conocemos a nuestro Señor Jesucristo, el Salvador, ¿verdad?, el que nos da la vida cada día, el que nos extiende su misericordia todos los días. Debemos de entender y corregir nuestra vida, porque si no, pues esto trae consecuencias, mis amados hermanos. Esa es la razón que he tomado este tiempo para hablar para bien de todos, mis amados hermanos. En primer lugar, ¿verdad?, me siento contento porque he entendido poco la palabra del Señor, en qué se debe aplicar y por qué dice la palabra así. Y ese es el propósito de este mensaje, mis amados hermanos. Y para mí ha sido un gusto de poder compartir la palabra con ustedes y, mis amados hermanos, así terminamos en esta noche. Que el Señor los bendiga, los guarde, dondequiera que estén, mis amados hermanos. Y este es primeramente el Señor y estaremos el siguiente domingo, ¿verdad? Yo voy a estar compartiendo la palabra. Si alguno de ustedes, yo sé que los domingos casi todos están ocupados de hacer necesidades que se necesitan, gloria al Señor, pero ya después van a tener tiempo de poder escuchar esta palabra, mis amados hermanos, y que Dios los bendiga y que Dios los guarde, y nos vemos en la siguiente transmisión. Gloria al Señor. Sto'o Nchuxi chikaa va'a ntisa ntitu'u kue ni, ñani kue, ku'va kue, xito kue, xixi kue, ntisa ntitu'u kue na ñuu kue, na ka'an sa'an Ñuu Savi. Tono kusii ini yu ntakani xoo tu'un lu yo'o, tsini kivi chi ra ñoo kua sna'a tu'un yo'o ña kuu kaka ko tsa'a yu'u ko tatu kuu sa'a kue ña. Ñoo kuu tu'un ntakani ya, cha tatsa'vi ya, tatsa'vi ya ña tsa'a ya inka kii koo nuu ñayivi yo'o, tatsa'vi ya ña va'a ini ya tsi yo, tatsa'vi ya. Cha tsa'a ña kuu ña na kutu'va ko sa'a iin ña va'a, na kutu'va ko ña ka'an iin ña ntaa nuu Sto'o Nchuxi. Tono kachi yu nuu kue ta'an yo, kuu sna'a ña koo ini, vii ntaa sa'a sana va'a ini nuu Sto'o Nchuxi. Chi tatu na kaka sta o kue ta'an yo, ka'an iin tu'un ntaa ra, koo ni chumbi ña kachun si nuu Sto'o Nchuxi, koo ni chumbi ña kachun ña ntaku ñu'u ko Sto'o Nchuxi. Ñoo kuu ña ntakani tu'un yo'o ra. Sto'o Nchuxi chikaa va'a ntisa ntitu'u kue ni ra, mii tu va Sto'o Nchuxi na kua'a kii yo na kua'a ra, na ntachiko tuku una kii ña kuu domingo una kii ntakani tuku iin tu'un lu, cha so Sto'o Nchuxi koo tsi ntisa ntitu'u kue ni, cha ra na ka'an tuku, ancha inka tuku chancha.